ለአብ ምስጋና፣ ለወልድ ምስጋና፣ ምስጋና ለመንፈስ ቅዱስ። ሀገረ ስብከት ቤተነ እንተ ያንቀለቅል መኑ? ሀገረ ስብከት ቤተነ እንተ ያንቀለቅል መኑ? አብርሃም ኰኵሐ ሃይማኖት መሠረታ አኮኑ። ሀገረ ስብከት ቤተነ እንተ ያንቀለቅል መኑ? አብርሃም ዐምደ ሃይማኖት መሠረታ አኮኑ። ብርሃነ ዓለም አብርሃም ማእከሌነ ዘሀሎ አሰሰለ ጽልመተ ሙስና ወአብርሀ ኵሎ። ብርሃነ ዓለም አብርሃም በማእከሌነ ዘሀሎ አሰሰለ ጽልመተ ሙስና ወአብርሀ ኵሎ። ይቤ አብርሃም ዘኢተአምኑ ብየ እመ ሊተ ኢአመንክሙኒ እመኑ ግብርየ፣ ግብርየ ሊተ አኮኑ ይከውነኒ ስምዕየ። ይቤ አብርሃም ዘኢተአምኑ ብየ እመ ሊተ ኢአመንክሙኒ እመኑ ግብርየ፣ ግብርየ ሊተ አኮኑ ይከውነኒ ስምዕየ። አምላከ አማልክት አብርሃም ዘአማልክተ አስገደ ሰማያተ ለለ አንጐድጐደ ኀቤነ ወረደ ወእምሀገረ ስብከት ድንግል አሐቲ በድንግልና ተወልደ። አምላከ አማልክት አብርሃም ዘአማልክተ አስገደ ሰማያተ ለለ አንጐድጐደ ኀቤነ ወረደ ወእምሀገረ ስብከት ድንግል አሐቲ በድንግልና ተወልደ። እግዚአ ፍጥረታት አብርሃም እግዚአብሔር ጽድቅ በወልታ የዐውደከ ወጸላእትከ ለከ ይወድቁ በገቦከ ወጸላእትከ ለከ ምንተኒ ኢይክሉ ከመ ይቅረቡ ኀቤከ። አምላከ አማልክት አብርሃም እግዚአብሔር ጽድቅ በወልታ የዐውደከ ወጸላእትከ ለከ ይወድቁ በገቦከ ወጸላእትከ ለከ ምንተኒ ኢይክሉ ከመ ይቅረቡ ኀቤከ። አብርሃም ይቤላሁ ለዘወለዶ ሲኖዶስ ሕገ ዚአከ ዐቀብኩ። አብርሃም ይቤላሁ ለዘወለዶ ሲኖዶስ ሕገ ዚአከ ዐቀብኩ ወግብረ እንተ ወሀብከኒ ፈጽሞ ፈጸምኩ። ወግብረ እንተ ወሀብከኒ ፈጽሞ ፈጸምኩ። ወለባዕዳን ሰብእ ስመ ዚአከ ነገርኩ። ወበትረ መስቀል ጽኑዕ ለለ ተመርጐዝኩ ለጸላኢ ርእሶ ቀጥቀጥኩ። አብርሃም ይቤላሁ ለሲኖዶስ አብ ሕገ ዚአከ ዐቀብኩ ወግብረ እንተ ወሀብከኒ ፈጽሞ ፈጸምኩ። ወለባዕዳን ሰብእ ስመ ዚአከ ነገርኩ ከሠትኩ። ወበትረ መስቀል ጽኑዕ ለለ ተመርጐዝኩ ለጸላኢ ርእሶ ቀጥቀጥኩ። አብርሃም ሶርያዊ ኦርቶዶክሳዊት ሃይማኖትከ በኀበ ኵሉ ተሰብከት ለኵሉ ወአጸውዐት ስመከ። አብርሃም ሶርያዊ ኦርቶዶክሳዊት ሃይማኖትከ በኀበ ኵሉ ተዐውቀት ተሰብከት ለኵሉ ወአጸውዐት ስመከ እስመ አንተ በሃይማኖትከ አድባረ አፍለስከ ወአመ አፍለስከ ደብረ አሜሃ ተንባላታዌ አእመንከ ወአይሁዳዌ አሳፈርከ። ማትያስ ስምዖን ለለ ጸለይከ ወንሕነኒ ናነክር ግብረከ። አብርሃም ሶርያዊ ኦርቶዶክሳዊት ሃይማኖትከ በኀበ ኵሉ ተሰብከት ለኵሉ ወአጸውዐት ስመከ እስመ አንተ በሃይማኖትከ አድባረ አፍለስከ ወአመ አፍለስከ ደብረ አሜሃ ተንባላታዌ አእመንከ ወአይሁዳዌ አስተኃፈርከ። ማትያስ ስምዖን ለለ ጸለይከ ወንሕነኒ ንተሉ ፍናከ ናነክር ግብረከ። እግዚኡ ለአብርሃም እግዚአ ኵሉ ገጸ ሥላሴሁ ያአምር ያጠይቅ በብዝኀ ጥበብ ወኪን። እግዚኡ ለአብርሃም እግዚአ ኵሉ ገጸ ሥላሴሁ ያጠይቅ በብዝኀ ጥበብ ወኪን ሐነጸ ቤተ ሥላሴሁ በሠላስ አእባን ወማኅደሮ ቀደሰ መድኀኒተ ሰብእ ከመ ትኩን። ወመድኀኒተ ሰብእ ከመ ትኩን እመቅድሐ ከርሣ ተቀድሐ አስራባተ ወይን ወበውስቴታ ተሠርዐ ዘሥጋዌሁ ቍርባን እመቅድሐ ከርሣ ተቀድሐ አስራባተ ወይን። ኦ አብርሃም፣ ኦ አብርሃም፣ መዝገበ ጥበብ አብርሃም፣ ከመ ወላዲከ በኵሉ ሰዓት ዘኢትፈቅድ እበደ። በኵሉ ሰዓት ዘኢትፈቅድ ዕበደ ሀገረ ስብከት ጥበብ ውስተ ልበ አብዳን ማኅፈደ ሐነጸት በወርኅከ ወአቀመት ላቲ ሰብዐተ አዕማደ፣ ሰባት ወረዳ ነው። ወአቀመት። ኦ አብርሃም ከመ እግዚእከ ከመ ወላዲከ በኵሉ ሰዓት ዘኢትፈቅድ ዕበደ ሀገረ ስብከት ጥበብ ውስተ ልበ አብዳን ማኅፈደ ሐነጸት በወርኅከ ወአቀመት ላቲ ሰብዐተ አዕማደ ወጠብሐት ዘዚአሃ ወአስተዳለወት ካዕበ እንተ ዚአሃ ማዕደ። አብርሃም እግዚአ ኵሉ ላዕለ ዐማፅያን አውረደ ማየ ወእሳተ ዝናመ ወበረደ ወእግዚእናሁ ያጠይቅ እመ ውእቱ ፈቀደ ዘእንበለ ማይ እስመ አብረደ ወእንበለ እሳት እስመ አንደደ። አብርሃም አብ ከመ ወላዲከ በኵሉ ሰዓት ዘኢትፈቅድ ዕበደ ሀገረ ስብከት ጥበብ ውስተ ልበ አብዳን ማኅፈደ ሐነጸት በወርኅከ ወአቀመት ላቲ ሰብዐተ አዕማደ ወጠብሐት ዘዚአሃ ወአስተዳለወት ካዕበ እንተ ዚአሃ ማዕደ። አብርሃምሂ እግዚአ ኵሉ ላዕለ ዐማፅያን አውረደ ማየ ወእሳተ ዝናመ ወበረደ ወእግዚእናሁ ያጠይቅ እመ ውእቱ ፈቀደ ዘእንበለ ማይ እስመ አብረደ ወእንበለ እሳት እስመ አንደደ። ኦ አብርሃም ሥርወ ሃይማኖት እግዚአብሔር ሲኖዶስ ዘንሕነ ተወከልነ ኪያከ ዘርአ እመ ኢያትረፈ ለነ፣ ውሰድ። ኦ አብርሃም ሥርወ ሃይማኖት እግዚአብሔር ሲኖዶስ ዘንሕነ ተወከልነ። ጥሩ ነው። ኦ አብርሃም ሥርወ ሃይማኖት እግዚአብሔር ሲኖዶስ ዘንሕነ ተወከልነ ኪያከ ዘርአ እመ ኢያትረፈ ለነ ዓመታተ 60 እለ ኀለፋ ከመ ሰዶም ወከመ ገሞራ ፍጡነ እምኮነ፣ ይበል ነው። ከመ ኢሳይያስ ተነበየ ወለነ ለነ ፍኖተ ሕይወት እመ አርአይከነ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ወሶበ አኮሂ ለአብርሃም እግዚአብሔር ምስሌነ ከመ ማይ ሕያዋኒነ እምውኅጡነ ጸላእትነ ወከመ ዖፍ አምሠጠት እምነ መሥገርት ነፍስነ መሥገርት ተቀጥቀጠት ወንሕነሰ እስመ ድኅነ። እግዚአ አብርሃም አብ እስመ ረድአነ ፍጡነ አምላከ አብርሃም አብ እስመ ረድአነ ፍጡነ መሥገርት ተቀጥቀጠት ወንሕነሰ እስመ ድኅነ። ኦ አብርሃም ሥርወ ሃይማኖት እግዚአብሔር ሲኖዶስ ዘንሕነ ተወከልነ ኪያከ ዘርአ እመ ኢያትረፈ ለነ ዓመታተ 60 እለ ኀለፋ ከመ ሰዶም ወከመ ገሞራ ፍጡነ እምኮነ ከመ ኢሳይያስ ተነበየ ወለነ ለነ ፍኖተ ሕይወት እመ አርአይከነ ወሶበ አኮ ለአብርሃም እግዚእ አምላከ ዚአሁ ምስሌነ ከመ ማይ ሕያዋኒነ ጸላእትነ እምውኅጡነ ወከመ ዖፍ አምሠጠት እምነ መሥገርት ነፍስነ መሥገርት ተቀጥቀጠት ወንሕነሰ እስመ ድኅነ። አምላከ አብርሃም አብ እስመ ረድአነ ፍጡነ መሥገርት ተቀጥቀጠት ወንሕነሰ እስመ ድኅነ። አብርሃም ጸሐፈነ ወአንበረነ 10ተ፣ ሦስቱ የከተማ አስተዳደር እንዳይቀር ብዬ ነው። ሙሴ አብርሃም ጸሐፈነ ወአንበረነ 10ተ ቃላተ ጎጃም ኦሪት በቃሉ ድረረ ብስራተ። ሙሴ አብርሃም ጸሐፈነ ወአንበረነ 10ተ ቃላተ ጎጃም ኦሪት በቃሉ ድረረ ብስራተ። በከመ በርናባስ ኮነ መሠረታ ለሀገረ ስብከት ገዳም። በከመ በርናባስ ኮነ መሠረታ ለሀገረ ስብከት ገዳም እስከ ፍጻሜሃ አብርሃም ሕንፄሃ ወሱራሬሃ አዳም። በከመ በርናባስ ከመ ዘካርያስ ኮነ መሠረታ ለሀገረ ስብከት ገዳም እስከ ፍጻሜሃ አብርሃም ሕንፄሃ ወሱራሬሃ አዳም። ጊዮርጊስ አብርሃም ዘጥበብከ ተክህኖ እምገድልከ ወእመከራከ መጦከ ኪዳኖ ለሰሜናዊት ጎጃም እግዚአ ዘልበ በርናባስ ኮኖ። ለሰሜናዊት ጎጃም እግዚአ ዘልበ በርናባስ ኮኖ እምገድልከ ወእምጻማከ መጦከ ኪዳኖ። ጊዮርጊስ አብርሃም ዘጥበብከ ተክህኖ እምገድልከ ወእመከራከ መጦከ ኪዳኖ። ለሰሜናዊት ጎጃም እግዚአ ዘልበ በርናባስ ኮኖ። አመ ሊቀ ጳጳስ አብርሃም ጊዜ ምንዳቤሃ ተረክበ ወእምንዳቤሃ ኢይነውም። አመ ሊቀ ጳጳስ አብርሃም ጊዜ ምንዳቤሃ ተረክበ ወእምንዳቤሃ ኢይነውም። መልዕልተ አብርሃም ኮነ ግብሩ ለአብርሃም። መልዕልተ አብርሃም ኮነ ግብሩ ለአብርሃም። ሀገረ ስብከት ሐደሰ ዘይቤ ተጽሕፈ መጽሐፈ ሕይወት ግሩም። አመ ሊቀ ጳጳስ አብርሃም ጊዜ ምንዳቤሃ ተረክበ ወእምንዳቤሃ ኢይነውም። መልዕልተ አብርሃም ኮነ ግብሩ ለአብርሃም። ሀገረ ስብከት ሐደሰ ዘይቤ ተጽሕፈ መጽሐፈ ሕይወት ግሩም። አብርሃም ይቤለነ፣ አብርሃም ይቤለነ በቃለ እግዚኡ ለጴጥሮስ ዘኢይሠምር እኩየ። አብርሃም ይቤለነ በቃለ እግዚኡ ለጴጥሮስ ዘኢይሠምር እኩየ፣ ዘጸምአ ማየ ሊቃውንት ለይምጻእ ኀቤየ። ዘጸምአ ማየ ሊቃውንት ለይምጻእ ኀቤየ ወለዘኀሠሠ ይቅዳሕ ማየ ሊቃውንት ጽሩየ። ኢይከልኦ መኑመ ድኅረ ቀርበ ዝየ መንገሌሃ ለጎጃም እምየ። በላት። አብርሃም ይቤለነ በቃለ እግዚኡ ለጴጥሮስ ዘኢይሠምር እኩየ፣ ዘኢይሠምር እኩየ፣ ዘጸምአ ማየ ሊቃውንት ለይምጻእ ኀቤየ ወለዘኀሠሠ ይስተይ ማየ ሊቃውንት ጽሩየ። ኢይከልኦ መኑመ ድኅረ ቀርበ ዝየ መንገሌሃ ለጎጃም እምየ። ለጎጃም ሊቃውንቲሃ፣ ለጎጃም ሊቃውንቲሃ ለለ ጽባሑ ያነብብዎ ለገድለ ኄራዊ አብርሃም ጉባኤ አቡነ ቴዎፍሎስ ኩሎ፣ አብርሃም ሊቀ ጳጳስነ ዘፈጸመ ገድሎ። ለጎጃም ሊቃውንቲሃ ለለ ጽባሑ ያነብብዎ ለገድለ ኄራዊ አብርሃም ጉባኤ አቡነ ቴዎፍሎስ ኩሎ፣ አብርሃም ሊቀ ጳጳስነ ዘፈጸመ ገድሎ። እስመ ኪዳነ ኖኅ ተወክፈ ደኃሪ ወተመጠወ አክሊሎ እምእግዚአ ሰላም ወተሣህሎ ዘኀበ ወኢምንት መንሱት ወኢተኃጉሎ ሰባሕኩከ ሰብሐኒ ይብሎ። ይቤሎ አብርሃም እግዚአ ቅኔ ለዓምደ ሃይማኖት ጴጥሮስ። ይቤሎ አብርሃም እግዚአ ቅኔ ለዓምደ ሃይማኖት ጴጥሮስ ምልዋተ ኪኖ ፍርዛዜ፣ ዕቀብ ዕቀብ አባግዕየ ለለ ብሂለ ታፈቅረኒኑ እስከ ሥልስ ጊዜ። ይቤሎ አብርሃም እግዚአ ቅኔ ለዓምደ ሃይማኖት ጴጥሮስ ምልዋተ ኪኖ ፍርዛዜ፣ ዕቀብ ዕቀብ አባግዕየ ለለ ብሂለ ታፈቅረኒኑ እስከ ሥልስ ጊዜ። አባግዐ ወይኒ ዐቀበ በተአምኖ እስከ ይእዜ። ዓምደ ሃይማኖት ጴጥሮስ እስከ እግዚኡ ይመጽእ እንበለ ወኢምንት ትጋህ ትካዜ። ዓምደ ሃይማኖት ጴጥሮስ ይረውቀ ገምዜ። ምግበ ተዋሕዶ አብርሃም እንተ ለመደቶ። ምግበ ተዋሕዶ አብርሃም እንተ ለመደቶ እመ ብዙኃን ደቡብ ዘከመ ሰምዓ ለገባኦን አመ ቀዳሚ ተንሥአ እማዕደ ኩሉ መስፍን እንዘ ትብል ኃጣእኩ አብርሃምሃ ደቡብ ለእመ ትበኪ ትስሕቅ ሰሜን። ደቡብ ለእመ ትበኪ ትስሕቅ ሰሜን። ሊቃውንተ ሲኖዶስ ማእምራን እስመ ለሰሜን መጠዉ አብርሃምሃ ምግበ ኄራን ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አብርሃም ይሂ ለአብርሃም ዘልቡናከ ብርሃን። ተሰአሎ ወንግሮ ለዘኢኀደገነ ንማስን በአማአሚሃ ተፈጥረት፣ በአማአሚሃ ተፈጥረት ዓለመ ዘበርናባስ ኮን ዘቀርበ ለፍሥሐ ወኢቀርበ ለሐዘን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ለአብ ምስጋና፣ ለወልድ ምስጋና፣ ምስጋና ለመንፈስ ቅዱስ።